Regle allkütun dungu, kiñe troy kimün, wirin dungun dungu, kiñe küdaw. Allkütufiyiñ tüfachi pepikawün kochilo murta ñi dewmangeam. Duamniengen: 10 runa liftulechi murta, 10 panu asukura, küla frasco takulwengelu. Dewmayam: kiñe, wadkümngekey kom murta asukura engu 20 minutu. Nentungekey kütralwe mew. Epu, petu eñumkülen, tukungekey frasco mew. Küme takungekey. Küla, feymew tukungekey üyümkechi ronno mew 15 minutu ñi rüf takuluwam. Truwlu, ingekey mültrün engu kam kofke mew. Wiño allkütufiyiñ tüfachi pepikawün kochilo murta ñi dewmangeam. Duamniengen: 10 runa liftulechi murta, 10 panu asukura, küla frasco takulwengelu. Dewmayam: kiñe, wadkümngekey kom murta asukura engu 20 minutu. Nentungekey kütralwe mew. Epu, petu eñumkülen, tukungekey frasco mew. Küme takungekey. Küla, feymew tukungekey üyümkechi ronno mew 15 minutu ñi rüf takuluwam. Truwlu, ingekey mültrün engu kam kofke mew.